Waa ma diggoona beetite ogeet Kafi Televizhiine yaade dabbechinot, Kafi Televizhiine yaadoch gooroch qanni taane. Nu yecha giddeton hanenu yaabe Mihret Maamiyoge Dimtaane. Ciiroch bedaana gallami gooro hanene waanno bishimuna woraafoch. Gooppiye biyon kettiyo hakkiyoona iiwe uumiye shuuno gabinibe biyomo gettetam. Ebbi getteto woraafe mikkire kexo bi geddi shirtine guude uuchinne natti 10ne kote injoochenane. Woraafe taate dane mooshoche dane taanon Amaanuel Kinfi dabbimomon giddiyeemmone. Baajeti natoch phireet 1.8 miiliyoono dambe ashino daggochen 847,749 ashino gooppiyoona yecho xiisheto tunemmona, gawatit gabini gooppiye wushiye shuunona anno bina tobeemmona biye shaggittino qatona dech kinditem. Ebshuni daachittinocho gooppiye biyo oogi bekkebet dubbena'och 242,679 agoberena'on shakkiyo hakketo tunemmona, 242 humoye dambe kexina'och kechi maaci kemikaale wucona 4.5 miiliyone kaare meetiroye dambe gooppiye shiije xaa'ena'on aalliye shuuno shuunete itonem daakkono gechet qaayona ebommono bare shuunona. 21 humoye dambe asheno dame xu'ona ebommono 6 humoye dambe asheno sukkaare biyona miixetino boono tuno baritana qaawemmi daga dabbo boono chichemmoch tuno malletetem. Atte shappe irtena'on biishoch yaggeet shiiche qocci shafirona 426 miiliyoonoye biroye dambe biro iiwe gorena'och beshetana attena'o kemiyemmoch tuniyoye beshetana macce atte kechi haddo 26ch shaggitem. Bare hinnoona xeppe uumiye gofena'on shittiye hinna Bossa Shoggi guttinne shijjere iiwe yaado, Cebera, Ulkuti Hagellina Waachi iiwe yaadena'on gofona gabiche shuuno ubba boono tooco getteto tunemmona. Dakki yaadotina iserbati batte batti daqqe hospitaalena'och gofo bi kotto malletetem. Doye xeppe uumina'o gabinani gochi qeech kitamtena'och bi shaggittinon xiishiyoch Qedamawit Immebeet koore kechi baajete degona Qaabi Abigime Oome Guude Suuri dubbiyoch gofeet Tulli Giiti guttinne daqqe doye kechi gofo toocci shuune bi kotoni Dokter Injiner Negash Wagesh gettito. Ebin xephi ta woraafoch danemmi 41 dubbena'ona 28 katame qejjena'och boono daqqon quyet 45 modele shiiche kote ikkine daqqe doye kexena'o gofetena ubba gettem hinnoona bushishochi doya dojje shuunoch qecho boono tunono tiijjitonem. Baajeti natoch qocoona turizimo ebommono gennoona buyishe gattoona gaachettinon xiishi midaachena'okko beriyoono yaabechino daakkona gettitonem. 2018 baajeti natoch gonde shuriyon bekkit 271 yaabechino boono wullitinoche boono teemmoche bochiyomonota, 40 yaabechino wotta boono wullittine xaawoche timona dechi kindi boono shuunemmoch tunete getona woraafinde qejjechino Dokter Injiner Negash Wagesh gettitonem. Qaabire Dirna televizhiine koco Bongi gatto kichi taanon Meqdes Teshom dabbimomon giddiemne. Yaabeno ebin buwarichito woraafe mikkire kechi shirtinne guude uuchinne natti shuune gooroch 10ne kote inje toommoch woraafechi 2018 maare natti shuune gawate riporton bo giddit goorochiye. Toocit baajete natoch deshi shuune kotoch beddaha 522,000 beddim shuune toociyechina'ona shaaddiyechina'onoch eboommono shuune qoppechina'och iiqqe uume harichena'on imona toocoona toociye iiqqon oogiyo hakkeete itone. Yaabecho taatechi yamon kuphe disipiliinoona shaaddiyona daachech gommona gawatiye daqqon bariye hinna 2570 shuune shaaddiyechina'on qoppoona xalliye shuuno shuunete itone. Ebino dabe yaabittinoch giit 271 yaabechina'on ukkirittinoche tijjona 285na'on meqqeqqe imona ebommono 337 yaabechina'on qaaroona kooriche meqqeqqo ichemmona 40 yaabechina'o wotta boono shuune kotooche dechi boono kindiyemmoch tunete. Demokrasi shafron uumiye qanna mikkire kexina'och heeno gabno tunon Gimbe dubbiye mikkire kexo arichitem. Mikkire kexo awuddinne guude 13ne natti 47ne kote injon gedditem. Taadde Soldi Sanbetich daakko betem. Dubbiye mikkire kexo bi geddit kote injona shabatte barbare teppena'o tommoch ihatito tunemmona, ebicheno awuddinne guude 13ne natti 46ne kote inje mihe qullon qoppona kachitem. Dabbiyono mikkire kechi 2018 baajeti natti gawate riporton giddit mikkire kechi ille yaa'aneno doono Gebeyo Gebre Sillaasi shabattinne showe tiqqe kaacon daachittinono toocit yaachittino mikkire kechi injon barto tuni heno itonem. Ille yaa'anenoneno bo riportona bo bekkitommon no showechi dimokiraasi shafron kupphiye qanna mikkire kexo bi heenon kechi beto tunono daakkitonem. Dubbiye mikkire kexo showe daqqona gibet kiinechi decina'oche kotinet goppera gooppaachona shodde shiishena'ochi decon qeecinnona baari beshito tunono bo riportona bekkitonem. Ebiyeeno beshe genneena'och gaachittinoon xiishiyooch giit koonjoona genni kokeseena'on kociyee shuuno kupphee dabbito tunoono malletetone. Daakkono dubbiyee maccawaane tiibeeti Uumiyoona Gallaamee Qeejjeecheeno taate wochoon boono danemmooch kupphee degoona dabbo giito tunoono malletetone. Kote kaattoona 420 kaalloon xuggee mikkiree kechi injoon gawaatooch yamo yecheena, 356 kaalloo gawaatoona 84.76% tuniyo hakkete. Hakketo tunemmona taate sheeroo kotet sheeree xeqqoona kuxiyaan injoo gawaateeti xuggeena'o daggooch beeti Uumiyoona Gallaamee Qeejjee toomooch koonjooni 12 kaalloo injoo gawaateeti xuggee xuggo, Coppi xuggo, Arqoppi xuggo, Gawi Gawi xuggo, Baaqa xuggo, Haman xuggo, Kajara xuggo, Kije xuggo, Yeri xuggo, Bitara xuggo, Tuuli xuggo, Uhude xuggo, Hibret xuggo tunemmona, tunetooch ebi ceenoona injoo gawaateeti xuggeena'och dubbiyee mikkiree kechi shigoona galletaa been. Eb ripoortoon temootiniyoona qoyitoon immiti mikkiree kechi naayina'o mikkiree kexo biich icheeti giddoon taatoona gaachoona toocciti bajetooch kupphee daachoo bi koberiyoono malletete. Mikkiree kechi shuunee shuuraaroon ciinnimmona yaaw daqqi daqqoona giibeeti mikkiree kechi injeena'och shaahoona, federaaloo beetooche tiijji shaahoona noon bi gawaatee beeto ebin ciinnimmona wodde gooroon shiicha ripoortoon no shoggi beeto, shiichi guttaqamooch mikkiree kexoon gaddichena ripoorto naayina'o kishooch giye aro shemmee qannaa waa heece natticho tuneba qati natticho tuneba natti gawaateena'o daqqi daqqoona inyaatiyoo giyeete. Ebin shiiche ripoortoo qannooche tiijjina mikkiree kechi daqqoona iche beeti kaatteena'o oogetoomon mikkiree kechi naayo ta tunoommona yaaw bedda qophaa beeno waatone, 2018ch wotta beshoona uumi beene bi waato. Ebi amone geti gaata yaaw giddee beeti ripoorto ripoortee daqqoona tuniyaan beetena shiichiqqi heece ceenatoona koonjee boocheena'o geta shuuniya beddemmi shuuneena'o Uumiyoona Gallaamee Qeejjoona Barbaree Gattoona shiicha koonjee boocho geta maachee bee aree afetsaatsemoo wotta gawaato ame daqqo beete beetena qoppee beeta wotta aro hammi ceenatoona giddemmi ripoortoona qoppee beetenane bi shuunee beeto. Mikkiree kechi daqqoona beeto yaaboocha oogetoomon gaawennoon andi beddaa beeto teet shuuneena'o daachecho boono tunemmooch mikkiree kechi naayina'o boono qoodee heenoon kechemmina'o tunoono gettiteete. Mikkiree kechi naayina'o tune beeta dechi beeti mikkiree kexo shiichiree shiiche bi halliya bedo amoone? Ikkinno mikkiree kexo deconqqe inooche injo gedo qaawi. Ikke mikkiree kechi injee gooro natoocha kototo 12 kaallooni, agana aganoona gedo qaawi. And 12 kaallo geddi boono ripoorto giddiiti xuggeena'o beetete, daggitaateena'o beetete, gubbecheeti xuggeena'o beetoon no ripoortoocha qoppitone. Ebi gubbecheetina'ona aafo hamo qaawihe. Aaf waatina'o wotta boonoch koteet kaattoona, boono kottit kaattoona hamo qaawihe. Injee gedo baach tuniyaano wotta, aree gafoochina moodeelo tune inooche, aaf kechito tune inooche, bullee shuunoona boono aroocha quyee beet shuuniyaa bede boono shuunoon, bullin yami inooche aaf kechitana tune inooche hamo qaawihe. Yaabe hini beet yaabe beet yaabecho tune gaatana mikkiree kexoon deggi inooche, desh beeti mikkiree kechi naayoon shuuraarikki inooche, bullee mooyon koonjoommi inooche yaaboona boono gafo, boono xuggo, boono dubbiyo aaf bi kechemmooch bullee wonna koonjoommi dego qaawihe beeti wochoone ta waabeeto. Noo tune gaata mikkiree kechi naayo no tunoommon inooche desh beddaa kindi inooche inspekshino geddi inooche dego qaawihe, shuuraarikkiyo qaawihe. And haa gooro kottaano mooyina'o beetete. Aroono dabbiye kuphi hammemminoone ye beeti yamoone no hammi beeto. Dubbiyee mikkiree kexo yeshe gutte qemina'och bi geddit injoona gubbich koonjooyich beddim kaatteenoon kotiyoona 2018 bajete natooch boono gawaatoona gaawe daachoon koberiti xuggee mikkiree kexina'och wojjoona kupphee miixee woreqetoon immoona bi injoon tooccite. No dubbiyee daqqoona no yama giyaabeeti yamoone beeto. Arooche gimo ta tuniimmona and no kaacaabeeti natooch gutte kaallo gutte guudo no geddaabe fooremo beete. Fooremo no geddaabeeto ikkinnoochena niree beeti xuggoocho mallo no immaabeeti mooyino beete, kubbeena'ocho no immaabeeti mallo beete. Shaahooch kupphe xuggeena'och no immaa beet mallo niiro wotta kuppheena'o waane gaawe herechon bi raammemmoch ciinni bi hammi beet hinno beete. Ebi gutte shaahe hinnoona fooremo dubbe raqqoona natooch gutte xuggeena'on kaacona no geddaa beet hinneena'o beeteete. Ebi baach tuni ambeeta yechaa no hammaa beet fooreme naayina'o ubbiyoona arooch beet gaawe shaahaniyon, gaawe shuuneena'on, boono mag wochoona, boono xuggoowan wochoona, konjo immi boono shuunemmoch iye indoona, fooremo bi gaaxxi beeto. Ebin aabe baroo deshi xuggoowan hammemmona ikke ikke xuggeena'o, kupphet xuggeena'o, iboommon deshi boono uumiye guupho fooremo geddi beetino. Fooremo boono geddimmona, shaahooch uumiye shuunoona, iiwe shuunoona, diggittine shuunoona, aaf kechit gafeena'owaan woy aaf kechit uumiye guuphina'owaan, iboommo malloon heeje heejenatona immi beetino beeteete, agen agenoona immi beetino beetinoone. Ebin daammi ina aaf kechitina'owaane wotta gub wotteeto, gaawe gallaame herechon daamiresh bi kitaamitowaan bi wochiyemmoch, ebichi hinnoona boonosh geddi beeti hinneena'one beetina'o. Ebi ta immona ella indoona gub wotte beeto, ta koniye shapo taane. Immona men aaf kechiti uumiye guuphina'ochi herechon gaawe hinnoona daammi iche beet qoyiton timo tuniyoona, hille gooroch wotta biichi uumiye guupho shapit mooyina'on ceechoona bi qayi beeti hinneena'one beetina'o. Shoye daqqoona bekkebe Itophiyechi gaawe iqqe dici shaahaniyon dabbaa shuune shuunoona dubbiyooch imirkim shaddo waabete getona Gimbe dubbiye qeejjo ariichitam. Dubbiye mikkire kexo bi gedditaa 4 gude 13 natti abba 7 kote iinjocha toocit 2018 natooche gaawe gawaato dubbiyooch kobereyo gettetem. Haanoo andoo qannayitoonu shunayo Taaddese Ollisenbetine. Mikkire kexo yeshe gutte gemina'och bi geddit iinjona barbare toociyach gooreena'och gabaate irporton qoppetem. Ebichi gooroch dubbiye inde qeejach Doono Tibibbiru Aseffina mikkire kechi naayina'och giddet toociyach gooreena'och irporto bekkii beetommon. Dubbiyooch toocit baajeti natooch barbare gatteena'ona kupphi midaachena'o kobereteetem. Bare kaattona dubbiyo gamirona bi ariche beet goye gatteena'oche kotunet mekanayzeshine goyoona 407 hektare showon uumiyo hakketo tunoono irportona xiishetem. Ebeeno beshe toocit baajeti natooch ibariyona poletike gattona dubbiyooch kobereet daachena kupphi mina uttunoono irportona bekkitona. Mikkire kexona yaabechona, maccona, yeshe ishuunona, no dubbiyooch bekketi daacho ubbe gattonona aafechone, woddoono layichi tosh mikkire kexochi to ciinni beetommon naayoti jito, ubbe gattonona gallete ini bi giddito. Gallete bi giddimmona wotta, shuune shuuno gaabetone gin, ebi geto wotta ubba maccochi iritooni gaxoche gaxochi biichite getotono, 100 persento tunete getotono. Ebich and wotta ebi shappoon ceechi ina and aafammitomon, gallaame qeejjoona, uumiyoona, aafammiti macco gaachitinon xiishi be waati shuuneena'o gub wottiyaache immoch wotta, kuppheti qoyitoone, ooget mikkire kechi naayo immito getone. Irporton timo tuniina shalligon immit dubbiye mikkire kechi naayina'o, dubbiyooch kobereet daachon ciinnimono boono shalligon qooditeetem. Echo baach tuniyaano wotta, eche wocho baach tuniyaano gubbich tegbaroona shuuno abchiresh bi gawaatemmo gaatna kaatto bedda googona kotiyone bi amme beeto. Ebiche xiixinoche goyoona beet goye uumiyoona tone shuune bee shuuneena'o beeteete. Gimboch bune shuunoona gaabcha gaminoona shuune beet shuuneena'o beeteete. Wotta Gimboch baaroona tookkinoche qaawono tuneba yooyoona gaabcha goche beet shuuneena'o beeteete. Ubba ikonomina tuneba, mahabaraawina tuneba, maccon gaaccim shuuneena'o, shuunes mooyina'o beeteete. Gommocheno tuneba, iiwocheno tuneba, doyocheno tuneba, bulle kimona shuune shuuneena'o gaabcha giddeteete. Ebicha shapit mooyina'o akka shappiyete. Amone irto ii beet mooyina'on toomo gaabcha tijjanoche. Noo'a wocho iche beete. Wocho immano baach tuniyaano wotta, eb shapit mooyina'on gubbich daamirech wamme shuune gooroch gamichiresh yamire, yame akaalo tunere boono gamichi shuunemmoch kaatto kotiyaabe no ammaa beet hinnone beeto. Shallige immech mikkire kechi naayina'o yeshiyoona dabbimmoch taati beddiyete boono it konje kaattenan kotichi boono qoodono ishichitata. Dabbimmoch illa biin ta wochoyin beshiyemmonine. Kupphe ga'eena'one kuppiyoch niiretina'on wotta aabicha ceenni beddiyete gubbicha ii beetoch mikkire kechi naayo bi yeeno beetone. Andin nato, andin gooro, yame goorone. Bi xuggi xugge daqqoona, bi kere waati macce kuxo waaneen amame mooyina'o waa beetoch yamo gimo qaawiye. Ikkonoomina, gallaame qeejje shuunoona, barbare, goyesh, uumiye shuuneena'on ciinnimona, ame yame kuxoch gimo qaawiye ii beeton andiye gooro. Ebi goore daggooch no keriyaa waati xuggeena'och kindiqqina, amo beete damba ammemmo, hin xuggoona dech biich beddimo amo beete, noonna tat beddimo amo beete beton, keriqqi, deche qoyito deebiqqina, hinicho giddi'i yame kuxo tuniqqi yecho, yaw, mikire kechi naayo, bi beet daqqoona biich beet wullittino ne ebin ke'o qaawe gestaret. Mikire kechi naayina oowaanetiit shalligeena'ona echeena'och barbare ciinnim kuxina'ona ebommono dubbiye inde qeejjechinona wochona daakke biriyo ichetam. Ebeera kono dubbiye mikire kechi inde ya aneenoneno. Oogeet genne gennet alemayino. Dabbi mooch koonjo ichi beddim daakke katteena'o kotetetam. Batti batti illa hin shuuno waa beeto, yeshe shuunonene ittaane. Ebichotta shiichire heeno raammemmo koone yaabechichochi ikkittino bee gaata. And yaabechono heenono raammemmo beete. Macco yaabecho yaabiti taatoonane bi hammi beeto. Yaabecho yaabi gaata no macco wotta uumiyooch gallaame mooyooch gubbottiyaano. Batti batti macco yaabooch, maccooch andini kotteti shuuneena'o toocceemmooch, yaabechochi ikkittino, yaabechochi shemmeyo, yaabechochi maace kuxo, shaddiyo deemmo taane beton batti batti qelloona, gibenemo andino kotteto gaawuchi yaabechino waana kupphere bi hammemmooch ikke bare yaabechinocho bocho beshiyo, ta qellono tawo maaco biiran ba kuxire wotta, besheraachooch, wonne gettetommon, wodde mooyino kotte etani, toocaan mooyino beetete, areeno gawaateemmooch, noomme maamo beete, guttinnocheena macco wotta, taatoon yaabecho getti beton daammi wodde kaallo. Ebich wotta macco ando bi shalligoon dambe kindi be shalligeena'on andi ebiye bechitommon daamona, hin shuune shuuneena'on gaawuchi qiddoona. And wodde mooyina'o shuuneetina'one, shuuneetina'on wochi boon duube gaata gubbiye bi wottemmo. Areena'on shaayoochan gommona isheto, qocoona isheto, iwe aadoona isheto, doyoona isheto, woddo shuuneto no. Ebi shuuneetina'on wotta, gaawuchi heete ishoona, dabbimooch, shijero bi besheemmooch tuniyoona. Oogeet mikire kexo wotta, illa bi beddahena, won ta gettommon, heece cenatoona qoppebe, kaatto bekki be waatone, ando kuppere, ebi yaabechono, maccono, kuppiire, andi daacho, waati daacho, kuppe dabbire, maccochi gaachitti noon ciiro bedda bi diishemmocha beeti shalligo beshiyooche galleto. Yoochi shuune shuuraaro, shuuraarke shuunon ciinnimmona, illa biya shuuraarke xoobo gii idesh, xuggo kinditone. Tune baane ebi shuuno andi qaaweti noona hammi beete hamaachemmona, aqqeti noona bi hammi beete neen obeeta tunoon, bekki beet mooyina'o beeti nauna. Ebich, yoochi shuune shuuraaroon ciinnimmona, yoochi goye shuunoon ciinnimmona, xuggo ittoshiyo, xugge geejjecho tuneba, geejjecho waatan dha okkere waato beetone, inde ya ani nooneena'o beeto ittoshine, emmoochi tommooch koonjo inni idaammi idesh, eche gooroon iicce ina shuuno qaayimmo tuno, ubbiyona, manjay i yesho qaayihe ebich, ebbeet eche gooroon xiinnimmona yoochi shuune shuuraare tommooch koonjo ima shuuneemmo tuno, yeche be inni moone tawaane na beeto. Qoppe harichoon immi beeti goreena'o gawaatibe shuune muccittina'on kettiye shuuno kupphita dabbo qaawihe getteete. Shiishindi Construction and Industrial College keejje doye gattoona dojjibe biyagit doyechina'on diirite. Selemon Tesemma qannayitaanon Meqdes Teshome dabbi momon giddeemmine. Diiriye shafrooch danoona hibbaatoon gaddit kolleeje diineeno doono Taakkele Keemi, Shiishindi katame qeejje Biltsiginne Paarti gatte koore kechi wulleenona taate inde ceekkechino tunet doono Birhanu Hayile Yesuus, ebichoommono guude shuunona iqqe yaabe hille wulleeno doono Mabraatu Mashashina, woraafe shuunona iqqe beere hille wulleeno tunet Dokter Barakat Wondim, wodde qoppe koceena'on boonooch icheet wullittina'on gaachoona, bari bare qoppe doyeena'on imona shuunaalli gurmaasheena'on shuunoon halloona, shuunooch boono geemooch tuniye toommooch boono beemon gattiteete. Iche beet haricheena'on daamona, boono doyoon ciichoona shuunoon halli shuunooch giit gurmaasheena'o boono qallicho tunaba, bareena'och shuune malloon hallitina'o beemon tiijjitoone. Teknikoona qoppe koceena'o geto shuunoon halloona, shuunaalli asheena'on shuunooch boono geem kaattoon halli beet koceena'o tunoon ariyoona, doyoon ciichi shuunaalloon kote beet gurmaasheena'o taato immit malloon gaachoona, shuunooch boono geemooch shalligichiteete. Diireet doyechina'o daggooche xoofoona meedaaliyoon wojjeet Edget Addetina Tegeny Wodajina, gaawet daachoon boono koberiyoona boonooch waayet imroon biriichin, eb daachoon boono koberiyemmooch boono ga'ooch tunoona degoon dabboon gaddibe yagitina'och boono galletoon giddiiteete. Eb gooro taa waaye beet gooroon inkuwaan ebine gagallaxoon akka xo gatem miro taach waayetone. Dabboona utte bis ta beddawoch, taa gonno ustunat yeerino ikkino gallata beena. Dabboona taach qaawet uqatoon immi beena. Taan dojji ibi bechi ta dojjechina'o oogichiya gallataw. Enna ta gonno tuneqqi taa qaawet moon dojji be ebis taan bechiti ta beetesebeena'on bulloona mullooche tiiji ya gallataw. Hayloona das beeti huneetone taa waayeto. Ebdaacho tara bona hayloon dannaqi huneetone taa waayeto. Majammaroona no dipartmente heeddeenoch. Wuxxeeto ta deebemmoch. Madoona wom koonon yullaabe amo hallibe taat shemma be'ibe boyaabe amo halli bombete. Majammaroona no dipartmente heeddeenoch. Areeloch no dipartmente abaalaatoch. Areeloch Aadheta xibenoch. Shiishind Konistiraakshinoona Induustiriyale Kolleejo keejje doye shaahena'ona dojjibe bi yagiti xana uche doyechina'on diirito tunon biriit kolleejje diineeno Biye Aaftune gaata kolleejoch doyoona boono doyon ciichi shuunoch giitna'o shuunon halloona daachechina'o tunetna'o woddeena'o beetna'o tunon gattitone. No diirito ICT gette beet doyoona, gijje shiijjoona woye gijje uumiyoona, keejjinno goye uumiyoona woyena crop production gette beet muuyoona ubba yexena uucha bushishoon guttinne gudoch hana diiritono. No mage diiri kechi beetina'o woddeena'o taate shuumayoch shuuma ishuna beetina'o beetete. Arooche wotta taate shuumayo giicinnichina taate shuumayo nooch gaacaache. Taate shuumayoon no agano quyaachone heyonna da shuuno dano akki bena amo taate no shuuno shuuno mo'ina boono gaakki kechiqqi hiniichena boono kishe gaawona hiniich shuuna beetina'o beetete, hiniiche shabeech hammi'ina shuuna'i yesheme shuuna'i wotta waa beetina'o beetete. Bareena'o wotta ceechona doyitina'o maabiraat hayiloch kocee'i maabiraat hayile mesmere zirgaatona darajja'i shuuna beetina'o beetete. Ebi wotta no qiraatoche, no qira booche no daat daachone ebi. Ando wotta no dojja no beegaata majamaro nooch alaamo woye nooch shalligo tamaare bushishoon shuumayo quya beeton yaan beetena. Bii qeelloona shuuyare shuure mallo hallire qeyemmo tuni ane battuwate no dojja beeto no boya beeto. Itta waa beegaata doyito itta waa beegaata asho getto baattuni yaan beetena. Hin akkabaaboch amoone qaaye beeto. Shuune mallo qechoch aabine gaawato ii beeton maraxine shetto doyimmo ano getta beeto gotone. Ebichina boona boono doo beeti qoodoch boono shuune mallo qechi boono qeemmoch woddiyoone no anona tegbaarona no dojja beeto goto. Ciirocheno dabbim wochon beshiitone. Ciirocha ta beshemmocho hanachi maaco guxxi waa'e no asho hini ariyona arche qoppe doyon oogi mulligi beshiyaanone. Wodda dicciti shaweena'o, aroppe shaweena'o hanach ooga daqqo shaggitina'o tekinikinna mooyon woyena arche qoppon kuphi yechitina'o, boono zeegos kuphi dojjitina'o, areena'o hanach kocee'i makinon ikka shoton shuna besa wodda maabarona woyena guuphona beeta shinone shuna deejji beeto. No asho bi reejji beeti makinoch ke'o qaawi bena bi reejji beeti xuurono shuna maamo qaawi bena hiniichana ebi shuunon ebiyaaf gondoto ciinni bene becheto, and ebin qayichiresh shuunona asho shadde beeto tunon ciinire boono bushishon boono manon kexo beeton arche qoppo boon deejemmoch gocho beshiyoye. And no magiye arche qoppoch asho womo qajji beeto Addis Ababa qannami mona daggi Itophiyoch hammi mona dembe Itophiyoch hammi mona tamaare ooga goroch giye wuxxeeto woy ano deebichina daacho deebichina hamaache aro taame gaata ta shunnatona doyaachemmo taane iqqina tekinikinna mooyoch ta shunnat doyona doyibone iqqi bi gii beeti daqqoone beeto. Andoona no booshiyona boono kexo beet bushsheena'on boono maneena'on boono arche qoppoch boon deejemmoch ta wochon beshiyoye. Oogeet no aade dabbichino'ot gooroch no qanne taaninotoch dabbichino shaahide haanino Yaababe Mihirat mam yogo geddetechis no aade qannino dabbimnoone, galaame gooro.